Nallee kexina'o boonoshich ichet wochoona gidoonon xephoo tuniyoona, nallittine wuroon quyoona echee yawoon yaggoona taatoo dimokiraasee uumiyooch gallamee qeejoona uumiyee afaafikkooch eboommono, sheree dambittinoon xiishiyooch showaasheena'ochi achee diggittinoon quyooyich ubbe kuxona bi geddii beet shuuraaree toommooch boono heeno oogetone. Ebi taatoo geddii beet sheree toommoocha boono qodoon keyo, nallee kexina'o waane quyemmo tuno arichee. Ebichi xephoona no gude daqqoona, daqqi daqqoona beet nallee kexina'ochi ichet gidoon xephoo tuniyoona shuuraaree toommoochoo danehete. No waanach no qannayoon Kafi gudee Shiishindi katamee qeejee batibati daqqeena lekechi shuunee shuuraaroon kossayina'ochi qoytoona aroona yeshita beet kicee qihoon qayemmone, tokkiya gibon. Nallee kexo, nallee gaacoon imooch bi neexe tookkishiya aferoon addem nato bi tunetan, gaawe shuuraaroon geddii beet nallee kexo bi tunoon digenoy chakkete. Ebino 2017 maarinatti qach natooch gamini koberee toommooch yami eboommono yamee xephoona maacee beshiye bi hakkoo birete. Shiishin katamee qeejee batti batti daqqee nallee kexo biich ichet wochoona gidoonon xephoo tuniiqqina nallittine wuroon quyoona echee yawoon yaggi taatoo dimokiraasee uumiyooch gallamee qeejoona uumi afaafikkooch sheree dambittinoon xiishooch showaasheena'ona showaasheena'ochi achee diggittinoon quyooch ubbe kuxona bi geddiibe shuuraaree toommooch nallee kechi qodo oogete tunoona, nallee kexo ebi taatoo bi geddii beet shuuraaree toommooch bi qodoon keyo biin qaawo beeto tuno arichee. Ebichi xephoona yawon nallee kexon 2017 baajete batti batti qach natooch gaawe daachoon koberooch nallittinoona shaahee shuuneena'och yamo qanna ikke shuuraaro gedditone. Ebichi xephoona yaw nallee gaacoon gaawatoon jinnimmona, maace mi'i koon no beshit 2017 batti batti kati nati shuunee goorooch koona 162 kobero yararoona 210 kobero kichona 373 kobero giddatena. Ebi giddem 373 koberoochena 373 koberee toommooch maaco imichi resh. Keje kobero baache waammi guttinne qaato no beshiyemmo nooni ani amoyocha shuuraaro no geddato. Gaawato nooni gidana yidiyo xephoo ikke gisho shakkiyemmo nooni ani amoyocha shuuraaro no geddato. Nallee kexooch gaacoon boono danebeeta no ibbaatit kossayina'o immit qoytoona nallee kexooche iche beet gaaco shittatoona kaame kaattoona tunono biriyo chakkitete. Maccoochi iche beeti, nallee kexooche iche beeti gaaco and gaaw kaattoona hammi beete geta gettemmo. Maccooni, waat macco bi giyi gooroon michaadoon, wotta biriitoon gettiqqina, kaame kaattoona, kaame gommona gettiqqi, biriitoon gettiqqina, maaco daneqqina bi hammi beeti kaatteena'one and bekke beetina'o. Gaaw gaa afaafekkimmi mooyina'ona, ashoon geediyaanon, yagiyaanon iche beeti mooyina'o, maaceena'o kaateqqina asho bi shuuno bi geemmooch, bi kexo bi wottemmooch hammi beeti gaaw gaa mooyina'on beggaa beeton, waa beeti wotta mooshechina'o boono mooshoon boono daammemmooch, boono kotere boono wochemmooch. Hinicha giyi beeti ibiyo ta qindemmoocha gaawe gaawe mooyina'o bekke beetina'o beete. Waa beeti mooshechina'on immona xaa'oon mi'i kotiyoona, taajoon qabinoona kuxiqqina, eche iqqina katin gommona maaco boono danemmooch, katin gommona boono iritoon boono biichere boono hammemmooch iche beeti gallame qeejo hinich beete geta gettemmo. Wusaane imoocheno gaawatone. Kaate inooche iriteyoon echo beete. Boono asheno gimona keewonon boono tachi beet mooyo beete. Asheno kotemmi womberoon gaabichi tachi mooyo beete. Ebichi boono immi beeti ideteno gaawi mooyone, ani da gallete tara maalete. Iritet no waa gaata maacho noon kaatene boono shin wocho immi beeta. Hayiloona imirikki shuunone. Hayiloona ibaro. Bi bandero gabine ta deeriti mooyone ta shagito. Bi bandero gabine no echo wochiyeete. Tatoona nalliyeete. Tatoona nooch gaaco immiyeete. Maache ne getaachete. Maache shiichi iqid bo immi ino wocho boono immitooch Yeerin tookka boonoshin galleto. Nallecho mage koobero giddeto hach. Guddecho woddiqqi yulliyaanone. Woddiqqi ikke koobero bi yagi gaata, gutta geno, keeja geno, beshaane goore raggooch maacoon daneqqina gudde bi iritooche bi wotte beet kaattoone tarana beeto. Dabbim goroocho ev gaaco kuxiyaanon dabbiyemmoch qoyitoon immit nallekech kossayinaw. Daakkona dabbim qoyitoono immitete. Ta beeti xugge raggooch wollo tune gaata, hinich boono shuune be shuuno maach tunayan beetina dech kindiqqina boono shuune be shuuneena'o beeteete. Mooyon xiishooch dech kindiqqina xugge raggooch hammiqqina boono aafoon bedda ciinni boono shuune be shuuneena'o beeteete. Wotta biyoona, ebi wotta baro daakko imone, xugge iberechina'on, iberee nallechina'on ceeggi deebiqqina harchiyo imona, boyo imona, macco irito boono bichem kaattona, beem kuxoona tookki echeqqina. Hukku shawi raggooche bi shuuniyaachemoch, shawo diggo bi tunimmooch, hini barbare taggoona wodde beeti mooyon boono wodde achemooch. Dech kindiqqino tunaba, hini waatano na tunaba, boyo ta asho bi hamme beeto, gaawe mooyina beete dem shalle boono beqqa beeto. Katame qeejo bi qello hakki bi kiyam be hooba. Guddechi woddoona, iberee moocha nallo kaamona, maccooch daniyaane guddo taajona, wodde gooroon koobero yagi beetona, gaacoraan imme macceena'ona, gubbi taajje woddoona wodde miixo shaggi beetoocheena, andini katame qeejo bi qelle nalle kexoon, batti batti daqqe nalle kexoon, neecha bi qelloona, bi kechiti wottooch macco kaame gaacoran eqqina, wodde gooro yulliyaanoni, bi iritooche bi wotte beet kaattoon tarana beeto. Qaxaroon doom woddiyaache. Hininke ndibe getti mooyo aalle. Waahon, no abeettoon daammiyeete, kaattoon bekkiyeete, ebiche bine, ebina wobote boono waammona, nooch gallaamona boono wochi beete. Ooge gallaame shuunoone. Ooge gallaamona gaawuchi ashunooche oogichi danne shuunoone, boono shuune be shuuno. Ebich nalle kexo maacci beetona, beshoone beetona, ooge gaaxoone iqqa galleton tarana beeto. Anno guddira qombeeti nalle kexina'o tookka goomiya no ciinnemmona, maccoon no imma beet gaacoona tunaba, maccooch irkaata, ማለት የተገልጋይ እርካታ የሚባል አለ አማርኛ። Kafina gaachechoochi galleto getete beetone. Inditinona nalle kexooch qaawo beeto, sheeroona miidoon baxeqqo tune maaco imona, nalle kexo immi beet maaco tunaba, nalle kexo gaaco dane beet maccoona gibeneto tunona, gaachecho gallete beet nalle kexo tunoon kuppihone. And biin no qoppa ciinnemmona and no beet daqqo gaawoto tunoone, biyona gaachechoochi galleto qoppe beeto, awudde teppo yawu shemmeta kooto beeto, ikkino katinneto tunetoocha beechi gaace imoone, guttino xureto finat maace imoone, ergeto, no imma beet maaco guude ooge nalle kexoona hideemmo tuniyaano, kacheemmo tateto, sheeroon baade qoosine icho maaco tunoone, keejjinoocheena gaachech galleto shitteto tunoone, kaateqqi maace imoone, awuddinoocha qoppe beeto gaachechi macco immi beeti qoyitoone. Ebi awudde teppooch no timmana, kasinito tuno no intinemmana, inno katami keejja nalle kexo andini, bikote xaa'o katami daqqoona beet awudde gaxenocholla dagge tato bi tunona. Gaachech macco katinoocha nalle gaaco dane beeto gibeno hecha beeton. Daakkona xurech, xuret woyena hidiyaan maaco, ጥራት ያለው ውሳኔ ከመስጠት አንጻር ያለንበት ደረጃ ጥሩ ነው። Yamoochena 100 kishooch shakkiyoomo noonani yamooch no beeto. And no beet daqqo 100 kishooch shakkiyoomo noonani beeto 95 kishooch shaaggito tunoone dirake beeto. Ebi qoppe beeto ebi nati maadoochena oshato icheti Kafi guude ooge nalle kexooch iya awudde koobero hammitoone, ebi iya awudde koobero hammitoocheena ciiche wotteto shiritto koobero baach, ebi ciiche wottetoocheena kachito uuchoone, hiideto ikkoone, tateto tunaba, baro tachi shuune wotteto aalloone. Nalle kexo wotta shittet gaacoon imooch beet iberi ciin gatteenona tookki shemmiyoona shuune beeto tunoon nalle kechi pirezidaantino arichitoone. Indittinoona nallitino shuunoon baattonon yama ashuuno no geeto. Eboomi tookka shuune kuxina'on tookkire abichire yi hatebe tookki shuuno shuunehone mona yamo icha ana ciinnim kuxina'ona nati daggooch awudde kaalloon. Tookki injeere shuunee daggooch ikki udirtino biishiwe shuuno mononim yamooch afibiraro gaddaana. Inno beshiti batti battiratna gochirtagine daggooch ciinnim kuxinone bigato. Polisoona gumbechoona qeejjechoona tookki gogee ibbaaton gutte kaallo gedona. Shuunira gobbekke bedirteno gogoona ibbaata biichaa beeni ebinno beddeto. Ebinno gaawe shuune daacho noochi ikkoona batinee tooniyaam beetana. Ubbe ciinnim kuxinoo tookki dega shuune beshuunoona ebi daacho danata. Nallee kexooch beet dege nallechino bo immit biriyoona kossayina'ooch taatet gaacoon immooch nallee kexo kotiit yamee xeppoon dabba shuunee beet. Ebino daacho kobereetomooch beetem qoytoono immito. Indittinoona yaw andiro giddee beeti hukkoon tuneba yareeroon, andiro giddee beeti yaa'ena'on biree ceenni bi giddee gaata kobero galliyo tunemmana. Daakkoona xoottooche ceeche beeti hajjiyoon kooro barbare guuchena'ona buushaare gutto ceechoono tuneba ibshaahim shuuneena'o ne gato no shuunaawet. Inna ebi daakkoona wotta yaw ebi foormaatena'o qanna ereech shiichoona kossayena'o boono iritaachemmooch, woxxooch boono ge'aachemmooch foormaatena'o qanna ana kaatittinoona no shuunaa beeto tunone. Bidane ubbe maccoona shiichoona shaahiyooch geenena'o bishiiti no genne no shiichoona boon shiichee gaaco immaa no beeto tunona. Meeti gaaco ne mirkiminoona kossayena'o gaache beeto tunone. Nallee kexooch shuunooch beet ashiraachee meetoona shaahee qeena'on nallee kechi ashigaannee kuxo biriyooch hakkite. Beeti ashiraacho gin giishechoone. Ashiraacho giishecho bi tunetaana beeti shuunaayina'ooch keroo imena shuuno shuunen beeto. Macco golalla yachemooch gaawe shuuno shuunee beeto, macco illa beeti ashiraacho ikki ashich illa uuche keroo bedda awudde keroo bedda imena shuuno shuunen beeto. Andi wottahin andiroona ana shemmeta waati shuune koto bi aalli qoodo nooch katame qeejjo ini nallee kexo shagaanoone. Aro bi woyimmooch koorchoona moona dubbiyoocha moono echaabe moone beeto. Ebina andi malet kossayina'o woyim gaachechina'och gaawe degoon no immaa beeto gin. Muhaqirerto yaawuno worafi daqo noo gede daqooch beeto, betelle inno katame qeejji nallee kexino ciinnimmo nooch baatini yaawuno gudi daqoon beeti katame qeejjina kojeeti nallee kexina'och shemmetaat shuune koto nallee kexina'och hinnoona degeeto qoppheeto toonone. Tuneta bareena oyena anno beeti daqqo gaawutone. Biyona pirezidanto ikko beete, nallecho ikko beete, dege nallecho beete. Ebis giddee beeti koberoona goomi aanu ciinnammana kobere beete nallecho no qodimmana istaandaardote boona shuunee beeto bitinat qoodooch daakkoona dege shuunechino ciinnammana shirte dege immi shuunechino beetino one. Nallee kexooch shuunee beeti shuunechina'o nallee kexooch bekkee beet iriteena'ona aroona ishi tawwa beet tolleena'on dabbim hinnoona biriyooch hakkitet. Ceecherto beete, ceecherto maace kito echee beeto beete, ooshe tooge echee beetino beetete. Ebi hajje kitoon shaahe mooyinon echee beetina'och ooge tollo tune ebi mooyo. Ceecherto ne gato ceecherto beet qoodooch ande ooshe to 15 qemmana hukko 15 qemmana bi beshee beeto, yareerot ne gaata shiche qemo beddaa hambe ani tunebana ebich bee keejja awudde qemo uuche qemo bedana cecho alle benna beeno beete tegasan. Ebich ooge tollo tune, irito tune beetina menone ceecherto beeto tune. Nallee kexooch yaw gaachechi macco shuunee goore daggooch heeyoona shinooch sabooch ikki koochoo ballooch hanaato ciinnimmo balloono beshite kossayee waaga hayo dane echemi beeta oone. No immaa beet gaaco maccooch kototo no noo arihon macco arihe. Ebi shuunee daggooch yaw illa iritaallo shuuno shuunee beeto ne gato hakkiyaanone, irite daggooch shuuno shuunee beeto. Indittinoona anno shuunee daggooch irito tune bekkee beeto ikkikke ciinnim kuxina'o nallittine shuuno aabim kuxoochino illa hullo bi tuno digene qayo beete, hullo tuno digene qayo amoochet echi echi shuunee be'ii beeto aalle tanolla. Nallittine wuro quyee beeto baajetee wuro beete, baajeto no hulloone bichoon geejjii beeto bine bi qaawutooch faayinaanse sheeroon dabbiyamo gicci gaacho bicha ciinnimmoona andi no tamtoona yaw sheerooch kotetomana, no daageto baajeto kee'ii beeto adaroona faayinaanse koto tunomana kaashe biree irito beete himmi shalligoona ikkikke kaallo shuunetomooch irito danee beete biyona. And indittinoona inno tamto ceecherto bi kodoto, ceecherto jeeneretero kemere, maabiraato aalle saato jeeneretero no kaaccaachemooch kaashi biro aalle himmi shalligoona. Ebichotto kemmiinoo qayoona indittinoona ceechee irtoonaa shuuneto mooch irto bi halli beeto tunoone ta ariijim. Ebi giddet qayinet homooch wochoon immet katame qeeje faayinaanse koore kexo bi qodoona. Nallee kexooch barbare degoon geddi bee bi yagoon biriita. Nallee kexoon ciinnimona wodde echeenoone beeto. Eb echeenoon biishooch tookkii gogoona no hammeeti wodde hinneenoo beetete. Nallee kexooch beeti neexe qiiceenoo getteebeetinoon ceechooch qiicatono. 2015 baajete natoona, 2014 baajete natooch katame qeeje koore kexino daggooch aalli wodde qiiceenoon nallee kexo shiicho imona no ceechitinoon beeto. Koppi maashinoon ciinnimona, shuuneemmi computeron ciinnimona, aroy maash printeron ciinnimona, nallee kexooch shiicho imona, katame qeejo koonjo imona, nallee kexoon degoono qaawiye beeti shalligoona, nallee kexooch wodde qiiceenoon no ceechit kaattoone beeto. And wotta hinni baajete natooch woye 2016 baajete natooch no hammona, nallee kexo gaacha bi bede gijjoon, hine heece natono tunaba, guttinne heece natoona, biich natooch iche baajetooche gaacha bi bede gijjoon taatoona gaacheto. Illa taatoona bi gaachetoye damba, bi daammit gijjoon, bi qiich qaawimmi mooyooch shiicho imire heecho biichi gidoon faayinaanso bi qaawiti kaattoona, boono echet gijjoon taatoona boonoshi gakkitono. 285,000 biree damba, uuche agene daggooch, nallee kexooch no gakkitinoone beeto. 285,000 geto wodde gijjoone, eb gijjo hammi bi heechiti botoon no la oditoona, praaboshe shuuno no gaawuchi shuunemmonoone beet kaattoone noocho beeto. Boone shiyo andire kocenoone, no andire koconoone, tunebani, maachi odite shuune toomooch no dabbo geddemmonoone beeti shalligoone no maga beeto. Hammit gijjeno taate kaattoona qaawe beeti toomooch heechitete, heyaacheete beeton, gamnoona no ciinbe, shuunemmone beet, shuunemmi shuunoone beeto, beeton, tamaage shalligoy immaabeena. Ebo mono baajeton ciinnimona kashi gijje shappo beetana beetooche boono qaawitoommun yamoon xeppiyoona immi shuuni beeto tunoono koore kechuulleno biriitun. Ikkinoocha faayinaanso gutte koore kexinooch gaaco bi immi beeto, gutte kaattoonaniye gaaco bi immi beeto. Ikkinne kaatto puulo maach beeti koore kexino geta qoodete, guttino wotta puule maach beeti koore kexino getananiye qooda gaaco biiche beeto. Ebin ciinnimona nallee kexo, iwe yaado noochi katame qeeje daggooch beeti puulo maach beeti taqwaamenoone woye puulo maach beeti koore kexinoone. Illa ebi echo no ciinnimona katame qeeje faayinaanso gaannoon bi qeejimona, ame kaattoona qeejebeeti taate sheero, taate faayinaanse sheeroon timotu noonani gaannoon bi qeeji beeto. Eb gaanne qeejoono no ciinnimona, waabeeti heece heece natoona yamo ciiche beeta, yame likkoona, yame timonaniye gaaco no immaa beeto. Yame timaalli ichebet gaaco oogetoomon faayinaanse sheeroon tiishoone tunammo. Ebino timotuniyoona, ubbe koore kexino boono ichebeeti faayinaanshaale gaacoon woye faayinaanshaale mooyinoon ciinnimona boonochi fizikaale shuuno amo shaahiye beeton ciinne beeta qoppe betanan gaaco iche beeto. Eb gijje echeenoono ciinnimona gijjo ikkinooch action plaano qaawiye. No gaachabet baajeto, heece natooch no gaach bede baajeto aabin shiichi aabin gaache boone beeton gaawuchi bariitana, action plaanoona yamoona waatena qoppeta ciinenan gijjo iche beeto. Illa katame qeeje daqqoona beeti mooyon ciinnimona ikkinoocha katame qeejo gamnoona gamiyon maci biin wochi bi qeejibeeti kocoone. Illa biin wochi bi qeejibet koco tunooche timona, maci gamiyoone oogetoomi kishoon daammi beeto. Ebi maci gamiyo gallaame kaattoona maciyo qay gaata maaddan no gettaabeeti shuune shaaddoocho tunaba, shumayoocho tunaba, barbare umiye shuunenoocho gaacho noon biriteemmi hinnoone beeto. Illa ebino ciinnimona hiniich beeti irteeno ikkinoocha oogetoomi gijjeerto beeto. Gijjeerto beetone, eb gijjeertoon wotta no ciinnammona, ubba guude daqqoono tunaba, waraafe daqqoona oogetoomi irtootune bekkebet mooyino beeto, no iiqqe wottoon gameyono macaabet kaattoone beeto. Eb echoono ciinnimona, illa eb waabet gijjoon ame kaattoona koore kexinooch bechehoneebet shuunon no shuunaabet. Taate sheeroon timotuniit kaattoona echebet gijjo iiqqoye damba, woye hanaach ikkinne heece natooch, eb gijjoon gaache itaan ciicho qaawiye echebet koore kexo beemo hakki. Tunebanino, ebin ikkinne heece natooch shuuneet fizikaale shuunoye damba, gijjo woye baajeto gaache boone deebebet koore kexo beegaata, faayinaanso qoppoona, tuniyaache iya no wochaabet hinnoone beeto. Bare qacha ceechoona yeshi nallee kexo tiijit echooch and shi nallee kexo beet gorooch beet koore kexinawon ikkoocha gaaco immeem jenereetere tache shuuno shuune beete imwochono immitoona. Teme qeejje daqqona nalle kexo beet kitaamitoch we nalle kexo gaaco immibet kitaamite akkabaaboch beet wodde koore kexno beetete, eb koore kexnoch ceechon, ceeche shuunon kateme kantibon tok dittona, ceechon no iiqqon timo tuniyoona, ceechon booneshich, ceechoch tunem jenereetero no tunaba, barbare moynon, qamni gore daggoch yamoye shire tachemmo none beti shalligon tookka qoppaabe no aati none beeto. Tunabani nalle kexo hin heeceenatocho tunaba, hin guttinne heeceenatocho tunaba, ceecho keme boone i echo bigiddimo gaato faayinaanso daaggo akkaach. Ikkinocha bigaach bede heeceenatono tunaba, guttinne heeceenaton ciinnimona bigaach bede gijjo nati baajetoche, bigaach bete baajetoye damba gaacheton. Ebich bare heeceenatina'och boonoshi beeti baajeton no gaochi xiishona, phira bosho gedona, gaache hoone ibet shalligo waagaata, we gaache hoone eb no beet baajetoche, ebich heecho qaawi hoone ibet shalligo waagaata, gogona, tookki qoppona, mashaamona, booneshich tunemmi ceechono kememmo noone ibet shalligo no faayinaanse daqqona no dittaabet hinnoone beeto. Ebiye maach gin no kateme qeejje nalle kexo no ciinnimona, hana beddahe wodde shuune noon tookka eche mashaama no shuunaabe yagit kaattone beeto. Ebiye gubbo tookki eche besh action planon gaache besh. Yamoon gaache besh, yamoon timo tuniyoona, la faayinaanso gaannone bi qeejjibeto, gaanno qeejjibeti koore kexo we gaanno qeejjibet kuxo, gaannon bi qeejjibet gooroch tate kaattona konich kone amo qaawe beton, shiicha dabbo koti betenan gaanno yaabe beto, gaanno beete geta, cikka keya ichiyanone. Gaanno we gijjo haylon annu beeti gooronno ciinnamona, waraafe daqqono tunaba, guude daqqono tunaba, kateme qeejje daqqono tunaba, oogetomon no irtebet gaare gijjetommoch beet irto, oogetomon bi bekkebet qodoch, eb gaare gijjo beet irto la nalle kexono biirtachem, no irtega nalle kexo irton irte bebeshaachem kaatto allone. Ebich nalle kexo ebino shalligoch bigeddimmo gaata gaawotone, la no maciga, gamiyono macigata, booneshiyo degga gamiyono macigata, eb gettebet moyno tommoch, gettebet umiye shuunocho tunaba, eb gettebet shapit qiice no, no ceechachem kaatto allo. Ebich ubba nu danabeti gamiye tommoch beet shuune no tommoch, booneshiyo non no yechabet ikkike sheerona yechebeti kaatte no beete. Sheero kemiyache gamiyon no tunaba, barbare moon, oogetomon sheero dambotunoch qaawo bet ashe no be qodoch, booneshiyo non boono degga, ebom irte non tookka, booneshin tookka no bisgada, maadda gettebet gijjon gammona daneresh, gettebet qiico no tunaba, barbare moynon, tiibet gallame qeejje irte non took gogona biichemmo none bet shalligone tamagabet. Nalle kechi pirezidaanten wotta dabbim wochon beshiton. Indittinona illa wochota beshiyoch herechemmo, nalle kexo aabichoot netochona wurona yaw taate sheerona ni adat nalle kexo bitino qodocha. Jinnim kutno tunaba, በተለይ jinnim kutno ebin diganona nalittine shuuno sheerona, miidona baate bootuni neta. Bi shuunimoch ariresh debo boono geddomoch. Daakono illa nalle kexo wuro bitne beeto sheerona, miixono baade qotini tuni ambetena, bajetono jinni mono, hulloni nexano. በራስ ነው የሚተዳደረው እና የሚያስተዳድረውም ራሱ ስለሆነ inkaash irto beete ibeetenam baach naabo tuniyitena nalle kechitu shuuneto machirto tuno boono qechimo qa ebina dego boono geddimo qa wocho beshaabena maaco ichemona maacona bi ayni gaata wosheto ina xuuxi negeche bedo ebich jechertone gutta geejino geejimona ari bajji bedon shay bedo ebich birtonocho bedone gaandini nalle geton gibene bet maaco to moochona nalle geton boono buqo mooni butuni bedo ebic nim kuxne oono boono degena inde birtoch no kechomo no keyone moochoni tabeshiyomo hobet irtone jechertone gunshune demo bibet. Oogit no nabbachino hanachich Shiishinde kateme qeejje batbat daqqe nalle kexoch beet shuune shuurarona shaahim qeenawina tommoch no kiccit qeeho ebin shaahi bare kallon bare qanaawona danihon. Hanachich no nootosh dabbitoch oogicha galletoon. Digge yaago.